Dimmi te cosa devo dire. Alura, sem chì in Val Gardena e vabbè, cumincium ben. Alura, gh'è una bella surpresa perché ho incontrà una bella tusa, insomma, che la parla anca in lumbard. Alura, lassem che la se presenta lé, cume te se ciamet ti? Ciao, mi me ciami Lara, gh'u 29 ann. Te se andà ultra, te l'avevi gnamò dumandà. Ui, nani, cumincia a parlà mio papà. Sì, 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 ma l'è per educazione. Alura, mi sun una milanesa ariusa. Sì. Perché mi stu no a Milan, de città, de parlà el meneghin, te set de induè? Da Rubèch sul Niviri. Sul Niviri. Che l'è in provincia di Milano. Che l'è in provincia di Milano, vicino a Biegrass e a Magenta. Sì. Püssee visin a Magenta cume parlada, badin, perché se te diset a quei de Biegrass che parlen me quei da Rubèch, sì, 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 ma te guardan mal. Però se intendum. Però se intendum istess. Se te parlet cun un de Biegrass, Biegrass l'è püssee simil al dialet meneghin de Milan. Sì? Infatti la mia... Perché l'è püssee gross. Perché l'è un po' püssee gross. Sì, sì. Pö mi reciti a Biegrass. Ah, dunca ti te fee teater. Sì, teater, nün disum teater. Sì, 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 sì. In dialet. Sì. Che gener de spettacui fii vialter? Cumedi? Sì, cumedi. Va ben, ma ti te parlet lumbard anca a cà? Anca a cà cunt i me gent, cun la mia mama, el me pà. Cunt i me amis no, perché el san no el dialet. Va ben, ho capì. Beh, me par... Se te vöret savì anca mudem. Vedem un po'. Per ti, se pudaria per esempi, in del teater, se pudaria fà anca un quaicoss de drammàtic in dialet o dumà cumedi? Ma se te vöret sì. Al dialet, alura, la cumedia l'è püssee divertenta, al dialet, sì, s'apresta mej. Però anca la tragedia la va ben. Sì, sì. Veda che bel, un bel Romeo e Giulietta, tüt in dialet. Dice Paolo P. Se andree a fà un alter, tüt in dialet, un alter in lumbard. Se te vöret, pö te fo anca a ti. Paolo P l'è chi? No, l'è no, no, chi l'è Paolo P? Chi l'è el Paolo P? Paolo P. Gh'è troppa gent che la passa. Va ben, alura mi sun cuntent, te ringrazi, anca perché se no el video l'è tropp lungh. Mi te saludi cunt una massima tipica de Rubèch. Va ben. Da chì a duman la legura la gh'ha 2 ann. E l'è vera. Te spiega, se... No, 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 ho capì, sì, sì. Te capì, sì. Te capì anca el sens. Se qualcun capiss no, te capì, dumanda ti. Ma spiegum, spiegum, dai. Alura, da chì a duman la legura la gh'ha 2 ann, la sa dröva quant dì, quando vün al dis: "Mi, tra un mes devi andass a fà uperà", e l'alter al ghe dis: "Da chì a duman la legura la gh'ha 2 ann." Quindi tradotto in italiano vuol dire come se manca tanto. Sì, ma gh'è minga bisogn de dilla anca in italian, che tanto... Vabbè, ma tanto mi el disi, gh'è minga bisogn, gh'è minga bisogn. Minga tücc sun poliglotti 'me nün. Brava, te set semper poliglotti. Ben, bon, alura, grazie e auguri per... Grazie. E tra poco se vedom perché gh'emm de fà el curs insema. Tanti baciotti. Ciao.